Te kupu nō teia rā, pikika'a. Pikika'a. Lie. I'll save you for later. Boy, kite ana koe i tō chocolate? Ā? 'Āre koe i kai ana tō chocolate? Nah, 'āre nāku i kai. Pēnei pa'a nā te va'ine. Nā te va'ine i kai. 'Ea'a tērā runga i tō va'a? Tōku va'a? 'Āre pākau. Tērā runga i tō va'a, ē tērā runga i tō va'a. Oh, tūtae. Nā ngā moa nā. Nah, 'āre nāku i kai. 'Āre nā. Oi, te pikika'a iā koe.